Yelakpa tao teman phei, iye ne mei, angpu üne Khrista kenpu salam üwangne teman phei hatüo jaine tamnang. Üne-o yelakpa tao tenyih teman Konyak kahtok me linge peipu hatüo pungao ja, teman phei Reverend Longri, i hipak me i me woiyange ngohpu hipak me linge peipu toishao hatüo pungao ja, pungao laitep te leiyange, hatüo jeng ha khongkümpu yi kümlak, hüyangpoi iken üken hüke ihu tainang. Üne iye teman pangjem me toiling shaosha ne ngohwante teman Bumeinok ja lolak, üne Christian wanglam ja lolak, hatüo shai jipe kahtoknyu konjong malam jingne-o iye hitei taiye ngohpu hatüo pungao, tao hatüo kih inang. Iye Reverend Longri woipu hipak me Konyak Bumeinok yaphan hükih-e lingtamyangki she iyange, hatüo me hatüo kih ngohnang. Number ja, 1955 me Joi hei Lengha me school ja epa tamyangki, laipan ja epa tamyangki. Iye, üne-o nyi shepupa yaphan me, points number 2, 1957, 1957 me Bible School she iyange Wakching me hatüo ja epa wangyangki Bible School ja. Üne-o lüm shepupa points me Konyak Bible, Matthew, Mark, Luke hei John phei lampulan lipa tamyangki. Hatüowa English ngao sha me nyanne ngohpu English Bible te leiyange teman Konyak ngao, teman language me yenangpu jingne teman common ngao me, hatüo i hipak me, hüke Matthew, Mark, Luke hei John lampu toishao, lampulan sheyange, hatüowa iye shangnyak-e teman Konyak jatnyu jingne hüyange jatali jingne sheyange, iye hüke Konyak ngao me lipa wangyangki. Üne-o peli shepupa yaphan me, peli shepupa points number 4, pungao ümei hemlai 251 ngoiye lingtam. Hatüowa Konyak hem sha tenyih nganye teman 466 ngoiye ngohnang. Khopli phei nyei ngohnang, hüyangpoi üwang me iye lingwante English hem me ngohpu, English hem lai mepu iye lip yiyange lingpu teman Konyak ngao me, hem lungte 251 ngoiye, 251 ngoiye iye hüke lipa lingyangki. Üne-o points number 5, yaphan nga shepupa me, iye lai üjeng hapu nyi ling yinnyipu lam hüyange nyihphipu wong she iyange, yinnyipu lam hüyange nyihphipu wong sheyange, iye hatüo lai nyi teman-e ilak jingne, jeng jeng hapu lai nyi hüke linge wangyangki she pungao kaiye laitep te leiwante hüke ngenang, history book te leiwante hatüo kih-e ngenang. Üne hatüo kaiye tenyih teman-e hatüo iye ling tüohpu yami jaowe, hüyange iye ling tüohpu Bible iyange iye lipa tüohpu Konyak hem lokyange sha tenyih teman hüke jalonpu ngohnang she, moilan-e hüke taiha ne hüke shingha. Üne-o yelakpa i CBCNEI missionary me Konyak kahtok me wangpeng 16, 16 years phei nyeiye i hüke ling ngohyange March 1967 te ngoi she linge, i hüke linge peiyangki. Hüke linge peipu yo me kahta shangtoi hatüo Christian member shangtoi ya 1,100, hatüo kih-a 1,100 sha hatüo kih ngohpu, hatüo mepu iye linge shaosha ne i kunyüowe taiyang phei me jalon ne taipu shangtoi ya, hatüo kih-e ngohyangki 12,148, 12,148. Hatüo kih-e, hatüo te ngoi she iye wangpeng 16 mong me, linge shaosha ne peipu yo me, hatüo kih-e, hatüo yaphan te ngoi she i teman Konyak jatnyu jingne, i-o hüke shangnyakpu me, ja ne ngohyangki she moilan-e hatüo shinglak jingne, tao hatüopu ngao, üne hatüo laite yingepulan ma ngohnok she taipu-a, hatüopu ngao jeng jeng-a hatüo kih-e, nyüo tamnang, ngao tamnang, jaipu moilan-e she te, Kahwang yelakpe moiman pha üne-o, yelakpa hatüo ngao me jeng hanhoi imei ngohpu ne mengkema moilan-e hatüo üjing video channel te yelakpa subscribe hei like share ne mengkei-o she, moilan te hatüo ngao i tamnang. Üne-o yelakpe phei me-o hatüo kih-e pu ngao hei hanghe teman te wongpong ne mengpu video linglak jingne moilan support ne mengkei she tao hatüo ngao shokono i tamnang. Thank you, yelakpa Kahwange moiman phusoi.